Daan Peksalnak bung 27. Pathian ih daan lungto parah. Cun Moses le Israel hotu pawl in misenpi hnenah, "Tuisun ih kan lo pekmi thukham hmuahhmuah cu nan thlun thluh pei. Jordan tiva nan tan ih Bawipa nan Pathian ih a lo pekmi ram nan thlen ni ah lungpheng tum pipi nan phun pei ih si nan hnih hnuah hi daan le thuzirhnak hmuahhmuah hi nan ngan pei. Bawipa nan pu le nan pa ih Pathian in a lo tiamkam bangin cawhnawi le khuaitizu a luannak ram ah nan lut ih Jordan tiva ral nan thlen tikah hi lungpheng tum pipi cu tuisun ih kan lo ti bangtukin Ebal tlang parah nan phun pei ih si nan hnih pei. Thil hriamhrei ih ser lomi lungto in biakṭheng nan dawl pei. Ziangahtile Bawipa nan Pathian hrangih nan dawlmi biakṭheng cu thil hriamhrei ih ser lomi lungto in a si ding. Cutawkah mei-ur thawinak le remnak thawinak pawl tla nan pek pei ih Bawipa nan Pathian hmaiah lungawi tein nan ei tlang pei. Si nan hnihmi lungto parah cun Bawipa ih pekmi daan pawl hmuahhmuah cu felte le kim zet in nan ngan pei," tiah a ti. Cun Moses le Levi mi puithiam pawl in misenpi hnenah, "Maw Israel mi pawl, dai tein um uhla ṭha tein ngai hnik uh. Atu ihsin Bawipa nan Pathian ih minung ah nan cang zo. Curuangah tuisun ih kan lo pekmi daan hmuahhmuah hi pom uhla thlun uh," tiah a ti. A thlun lotu parah camsiatnak. Cule Moses in Israel misenpi hnenah, "Jordan tiva nan tan hnuah misenpi parih thluasuah pek a si tikah a tanglam hrin pawl cu Gerizim tlang ah an ding pei: Simeon hrin, Levi hrin, Judah hrin, Issakhar hrin, Josef hrin le Benjamin hrin an si pei. Cule camsiatnak pek a si tikah a tanglam hrin pawl, Reuben hrin, Gad hrin, Asher hrin, Zebulun hrin, Dan hrin le Naftali hrin cu Ebal tlang ah an ding pei. Cun Levi mi pawl in hitiin ring zet in an au pei. Lungto in siseh, thir in siseh, milem tuah tahrat in a thup tein a biatu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh. Bawipa in milem biak cu a hua a si, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A nu asilole a pa ningzahnak a tuahtu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A unau Israel mi ih ramri a ṭhinsaktu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. Mitcaw zinpeng a zawhtertu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. Ramdangmi le nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl a namnuaitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A pa ih nupi pakhatkhat a sualpitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, ziangahtile a pa mual a photer a si, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. Ṭilva a sualpitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A farnu maw, a farnu seu maw a sualpitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A pizon a sualpitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. A thup tein mi a thattu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. Mawh nei lomi that dingah hnawhthuh paisa a eitu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei. Pathian ih pekmi daan le thukham pawl a thlun thluh lotu cu Pathian ih camsiatnak tuar seh, an ti tikah misenpi pawl in, "Amen," an ti pei.